Gelî biraya, gelî waya, gelî zanayê me, gelî zonayê ma. Şima heme xêr amê, çiman mi ser amê. Ez ewro ca de Xoybûn de cayê kirdan dana. Feqet verê ey seserra peyin de çi amo kirdûn ser, ez ey xulasa kena. Badê Xoybûn se bîyo, ma gereka nê zî bizanin, halê ma yê ewroyî sinîn o. Ez înan hemin, Homa quwet bido, ser dan. 40 serr beno kî mi xwu şinasnay, şarê xwu şinasnay. Xebata îne îne ez a kena. Şima belkî zanî, serê 1974 de ez îtya serekê Komela Bînder bîya. Serê 1977 de ez komîteya Partîya Demokrat a Kurdistan de xebitîyaya. Ez zindanê Diyarbekir de menda. Yanî mi zaf çî dî, zaf çî vîyarna. Çendok mi ra bêro, ez go bidî şima zanayîş. Xoybûn de cayê kirdan. Nameyê mi Ahmet Kasimoğlu, feqet şarê ma, yanî miletê ma, mi ra vana Ahmedê Direhî. Ez Guevdereyîc im. Mi va bi, Xoybûn ra ver kirdîn se kerdo, Xoybûn ra pey se kerdo, ez go şima ra vacî. Tabî her çî ra ver ma gereka bizanî kî kirdî kurmanc pîya ciwîyayî, tarîxê ma pîya virazîyayî, kulturê ma pîya alawîyayî. Yanî wexto kî ma tarîxê xo wazenî bisinasnî, ma gereka tarîxê kurdûn hemin bizon. Coğrafyayê ma ha têzere de, dînê ma yew o. Tabî ege ma ê çî qebul nîkir, Musul de, Çiyayê Şengal de, Koyê Şengal de Êzdî ma jî estî. Kurdûn heta nîke çend komelî nayê bi. Înîn de Komela Pîl û Qayîm a Kurdistan, Komela Berzbîyayîşê ya Kurdan, Komela Azadî zaf muhîm î. Hereketê kurdan wextî ma onîyên ci, çar hereket ma vînenî. Yo hereketê Koçgirî, yo serewedartişê kurdan ê 1925 ki hereketê Şêx Saîd nome dîyeno, yo serewedartişê Agirî 1930 de virazîya. Goreyê zanayê mi, serewedartişê Agirî de çoxêde ma çin ê. Çoxêde kirdûn tede çin ê. Terteleyê Dêrsimî 1937 de bîye. Mi ca ver jî va, Komela Pîl û Qayîm a Kurdistan zaf muhîm a seba ma kirdûn. Çunkî no komela pey êdî ma xebata kirdkî nêvînenê, darîyena we, qedîyena. Ki ya şin kurmancî ser xebat kenî, ya jî erebî ser xebat kenî. Tirkî qedîyenî. Na komel de zanayên ma Seydayê Xasî, Kurdîzade Ehmed Ramîz Beg, Mela Selîmê Gonîgî, Xelîl Xeyalî Moska xeftîyenî. Înan ra Seydayê Xasî kokê xwu Ziktê ra, Şîn ra yo. Mela Selîmê Gonîgî, o jî kokê xwu Şîn ra, feqet Qelencûk de ameyo dinya. Cegerxwîn yo şîîrê xwu de niseno ki Melayê Xasî Mewlidê Zazî bi zarê Zazî çêkirîye, ne tazî. Cenga Kurd û Ermen nivîsî, wek agir berdî me dîyîsî. Îtya ma bihesên ki yona kitabî esto, Cenga Kurd û Ermen. Feqet no kitabî peyda nibeno. 3 Şubat 1925 de, şima zanê, Pîran de hereketê serwedartişê kurdan dest pê keno. No hereket bê wext û bê tedarîk o. Kurdî ma dest erzenî Darêyênî, Cebaxçur, Pali, Xarpêt, Maden, Erxenî û Lîce. Heme fînenî xwu dest. Yanî ê cayê ki kirdan, cayê kirdanî, hemin dest esto ci û visto xwu dest. 7 Adar de bedenê Diyarbekir dorverî genî, şarê ma yê Çolîg erzenî dorver bedenî, Heqî Begê Lîceyî rojhelat de, Emerê Farî yê Botîyan rojawan de fermandar o. Nêşkenî, 26 Adar de xwu tepîya ancenî koyan. 6 Nîsanê 1925 de Mehkemeya Îstîklalê nîyarî. Hêverî Doktor Fuat û embazê xwu dade benî. In merdim, merdimekî ma yê ercayeyî. Kirdê Çêrmûg o. Seke şima vînenî, vano şewêke tarî yan bîye nîme yan nêbîya, deşta honda koyê hê bermenî, aşm berz nêbîya. Mi ina açarna kirdkî, kurmancî ra mi açarna. Yanî vano şarê deşt û honde. Ê koy, yanî ê kird, hê pay de hê bermenî. 3 Gulan 1925 de Encûmenê Wezîranê Tirkîya qerarek yeno. Nameyê serewedartişê kurdan kerdo yasax. Vat nika ra pey şima gereke vacî hereketê Şêx Saîd. Seba ku hereketê şexsî û îrtîcayî ramojnê, wina qerar giroto. Raşt a, eya lej ra pey çoyî nêvato hereketê kurdan, vato hereketê Şêx Saîd. 27 Gulan de şeş tên dade benî. Seyîd Abdulkadir, Seyîd Mehmed, Sadî Paloyî, Kemal Feyzî, Bawê Tujo. Inîn ra Sadî Paloyî û Bawê Tujo kird î. Bawê Tujo kirdê Lîcê yo. Seba enê Cegerxwîn daw ma nasnayîş, vato sêdar ronîyayê, darê çaman pa alaqnayo. Cindîyê Zazan, goş bide hêf, vengê axtî her bijî, bijî Kurdistan. Vernîyê sêdar de qîreno îna vano. Cuwa ver zî mahkemaya xwu de, mahkema de îfadeyê xwu kirdkî dano, kurdî dano. Ma hîn nêzanê, herhal kurmancî dayo. Kirdkî yan kurmancî ma nêzanê, feqet herhal kurmancî dîyayo. Tayyip Ali Efendî, şima Çewlîgijî xerîb nîyî. Tayyip Ali Efendî merdimeke en zonaye yo. Komela Azadî de sekreter o. Cuwa ver Komela Hêvî de xeftîyayo. Komela Berzbîyayîşê Kurdan waşto Erzurum dawa kero. Şêx Saîd vera, Şêx Saîd vano ki bê plan û program ma kenî vîn. No şer ma nêvirazî hol beno, feqet qebul nêbeno. Kuenê şer tabî kenê vî. Ama wir nêkunen der, şer nêkueno. Dewam keno karê xwu. Mudirê nahîye dewam keno Ferqan de. Ereyna zî dewlet ê araqneno. Çolîg de têbesteyê xwu namdar bi. Hela kî yew merdim weş xwu têbestên, vatê kîvan de Tayîp Alîyê xwu besto, têbesto. Hereketê Şêx Seîd de 46 ten dade bî. In 46 tenon da 44 ten mi ca kerdî, kam çi kesî. Inin da 30 ten Çolîgij î. In 30 tenon da 24 ten Kird î, şeş ten zî Hênî, Pîran û Maden de estî. No hereket de, xoverdayîşê no hereketî de Yadê ma kono vernî. Şarê ma vano, deştê duzî doşekê Yadî. Koyê berzî balişnê Yadî, asmîn û howr lihêfê Yadî. Vera inî dewlet ma înkar kerdî, surgun kerdî, qir kerdî, asîmîle kerdî. Nika zî ma dest pê kerdo, ma xwe xwe otoasîmîlasyon kenî. Dewlet dest nona cinî û qican ê fîraran ser. Qefleyê fîraran naçar manenî, pa osa astoran vêrenî bîne xete. Des duyes rojî de. Yîna ver Bedirxanan şî, zanayê kurdan ê bînî şî. Tîya de sazîyek nanî ro, Xoybûn. 1927 payîz. Yeno manayê çi ne? Kurmancî vûn Xoybûn, ma vanî xobîyayîş, Dêrsimijî ma vanî xobîyene. Xoybûn wazena ki dewleta xoserî ya kurdan pêra. Nîzamnameyê Xoybûn de, yanî tuzikê Xoybûn de her kurd nîzamname wendê, ege qebul bikero, heyatê selahîyetî ver sondê Xoybûn wendê û bînê endamê Xoybûn. Şima bînê dest çepîya muhur Xoybûn, armayê Xoybûn hene, esta. Xoybûn hîna zaf xebata xo de giranê dana kaxite û qeleme. Îngilizkî, fransizkî, tirkî, erebkî û kurdkî gelek çî nuşto. Feqet çîyo ecêb o. Tabî na kemanê ma wa, şirê cê nêdaya kirdkî. Ma bi ziwanê xo xebatê Xoybûn de ca nêgiroto. Sayın Kasımoğlu, son 3 dakikamız. Kendisi olmaz. Xoybûn de zanayê ma o bîn Mihemed Elî Ewnî Beg o. Kirdkî, kurmanckî, sorankî, gorankî, erebkî, fariskî û tirkî, fransizkî zonayne. Sêregij o. Ronayoxê Xoybûn o. Ronayoxê Xoybûn ê bîn jî in merdim î. Ez vêrena. Yo pers kerdo, vato ziwanê kurdkî senî benê paq û zelal? Kurdî lehçeyanê yewbînan ra senî fehm bikerî? Kurdî, kurdkî senî aver şina û kuena ser? Hetan êro jî ama ço cewab in person nêdayo. Nê kitabê Mihemed Elî Ewnî Begî, heşt kitabî yê estî. O en namdar Tarîxê Kurd û Kurdistan o. Kitabê xo zafînê kirdon ser çi dîyo ey nişto. Beyrût de kongreyê dîyin virazîyena. Na kongre de Çolîgijî ma ra Yado û Sadîyê Telxo ca gênê. Tîya de Cemîle Xanim jî şina kongreyê Xoybûn. Etya yo şîîr esta, şîîrê Kamran Bedirxan a, semedê Yado Kartal a nişta. Vato Yado Kartal. Mabên gire û reyûn asmîn de, binê astareyûn de ti perrenî. Ey Yado Cebaxçurij, newe ra bipankî wa koyî reyna bizimî. Enê Yado, Sadî Telhe û ombazê xo. Derheqê Yado de hîrê belgeyî estî. Yado cayê ke vano, Yado, Yad Mahmud Abbas hem şîyo dewlet çima, hem şîyo millet çima. Yanî hem dewleta dima hem milîs, miletê dima. Merdim yê kişîyenî. Bacê Saîdê Began teklîf keno, von ti bî af ra îstîfade bik. Feqet cewabî von ti û hukmatê tu şima bêbext î. Ez nê hukmatî ra ef nêwazena vono. Tîya ma şî cayê ki Yad tede defin kerdo ma cî. Lîceyî cû ra vanî Hokê Yadî. Dewê Hêdîgê de ya. Şima zanê çi rê Yadê ma esta? Dewlet hîrî rê na name bedelna. Ma gereka bifikirî. Çira? Ca rêyek kerd Bilaloğlu Çeşmesi, yo rê kerd Yüzüncü Yıl Çeşmesi, peyra kerd Atapark. Çira kot in nomê ma dima? Goreyê mi o sembolê egîtî 1925 o, o efsaneyê Çewlîgî. Kamran Bedirxan derheqê de yo di kitab nuştî. Qiralê Kurdistan, Qertalê Kurdistan. Xoybûn de ê merdim bîn kî xebitîyayî, Doktor Ahmed Nafîz Beg û birayê xo Nureddîn Zaza, Arif Abbas, Doktor Nurî Dêrsimî û Şêx Ebdurehîm. Şêx Ebdurehîm belkî şima vacî Kurmanc o, eslê xo Soran bî. Feqet pêra Kurmancî cuwa pey şî Pali bî Kird. Serewedartişê Agirî 1930 de beno. Ina hereket de kirdî çinî. Koyê Agirî de dewlet nisena ki berkole de Kurdistano xeyalî tîya de defin bîyayê. 1935 de Qanûnê Tuncelî vecenî, dima ra Terteleyê Dêrsimî virazenî. Hot ten dar de benî, 15 çî de, 1937 de Xarpêt de dar de benî. In hot ten jî kirdî. Seyîd Riza vano ke ez nêzke ez zuran û hîleyanê şima de sêr sere. No mi rê bî derd. Mi kî vera şima de çok rê nêna, wa no kî şima rê bibo derd. O pîlê ma yê bîn Seyîd Husên vano kî, xatibê şima qom o, ez zanen ke yê ma lay o, yê şima kî qefle yo. Naynu ke tesellîyê xo ma ra girota, nafa kî cêrenî ra sima ser. Mevaze ke axlayê Dêrsim ke estî darê, ma xelesîme. 1974 de ma îtya Çolîg de yo komel nabi. Seba gereyê sor na komelê ma qefelna. Werîkna niqefelnên, ma na xebatê xo o wext dest pê kerdî. Sayın Kasımov, toparlayabilir miyiz? Hîrê heme ombaz ma, hîrê heme kişîye. Nika seba kirdkî Grûba Xebate ya Vateyî esta, Enstîtuyê Kurdî est, Ziwan û Kultur esto, yo jî ez wazena in merdimî bidî nasnayîş, merdimê ma yê ke zanayê yo. Seba kirdûn The Zaza Kurds of Turkey nişto. Kitabeke îngilîzî yo, îtya kurdî ma da nasnayîş. Tîya vano şarê Kurd orîjînal yê kirdaneyê kirdî. Kirdan vera serdestan kultur, anane û nasnameyê xo pawito. Statuyê kurdan feqet qet çinî. Ca esto ma estî, ca esto ma çinî. No halê ma Salih Begê Hênî vano ma welatê xo de bêwelat. Qala peyînê xo ez vacî. Sey her milet heqê kirdan zî esto, xo îdare bikerê, ameyê xo bifînê destê xo. Tabî da pê gilanê xo gureno. Nê televîzyon û radyoyê ma, nê zî rojnameyê ma rojane esto. Ma Newepel ra qîmê xo anê. Şima zanê UNESCO zaf embazan va, va kirdkî ha sekrat da. Eke kirdkî ziwanê perwerdeyî nêbo, kirdî ziwanê xo xo vîra kenê. Kirdkî beno ziwanê vînbîyaye. O çax in di rojî ez a dîqat kena. Tay vanê ziwanê xo ser, tay vanê dîyalektê kurdkî. Ziwanê xo ser de çi beno, dîyalektê kurdkî bo se beno. Her çî ra ver gerek eno ziwan bicîyo. O çax kirdî pa ziwanê xo ya benî tarîx. Vateyê ma verînan esta, her vaş kokê xo ser o raseno, her teyr zonê xo ya waneno. Kam ke eslê xo înkar keno, tor erzeno rêça xo û şino. Eke ma nêwazenê tor berzê rêça xo, ma gereka wayîrê ziwanê xo bin. Ma gereka rojek ver îdare bifînê destê xo. Berxudar bê.